ରାଧେ ରାଧେ, ଜୟ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ, ସର୍ବମଙ୍ଗଳମୟ ହରି, ଭଗବାନ ସମସ୍ତଙ୍କର୍ ମଙ୍ଗଳ କରୁନ୍, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଭଲ୍ କରି ରଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଚନା ରଖିଥିଲି ଘିନି କରି, ଭଜା ଭୁଜି ତ ନାଇଁ କରୁଁ। ଇଟା ଚନା ଘିନ୍ସି ମୁଇଁ କେଜିଏ ଲେଖା, ବେଶୀ ନାଇଁ ଘିନେ, କେଜିଏ ଲେଖା ଘିନ୍ସି। ତାପରେ ସେଟା ସରିଗଲେ ଆଉ ଥରେ ଘିନ୍ସି। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଚନାକେ ଆଜି ପାଗିକି ରଖ୍ସି ମୁଇଁ। ଛତୁଆ ବି କର୍ସି ଆଉ ପାଗିକି ରଖ୍ସି। ବେଲେ ଆଜି ପାଗିକି ରଖ୍ବାର୍ ଲାଗି ଇଟା ଖରାଥି ଦେଇଥିଲି, ବେଲେ ଗରମ୍ ନାଇଁ, ଭଲ୍ କରି ଗରମ୍ ନାଇଁ। ଶୀତ ଦିନେ କେନେ ଭଲ୍ କରି ଗରମ୍ ହେସି କି, ନାଇଁ ଛାଡ଼ଲା ଚୁପା। ବେଲେ ଇଟା କରେଇଥି ଟିକେ ଭାଜି ଦେମି ଟିକେ। ଫାର୍ଷ୍ଟ ବି ଗରମ୍ ହାଇରେ ବସେଇ ଦେଇଛେଁ, ତାପରେ ଇଟା ସିମ୍ କରିକରି ଭାଜ୍ମି 10 ମିନିଟ୍ କେତେ, ଯେନ୍ତା ଖାଲି ଚୁପାଟା ଛାଡ଼ବା। ଚୁପାଟା ଛାଡ଼ିଲେ ଟିକେ ଟିକେ ଗରମ୍ ହେଇଥିଲେ ପାଗଟା ଠିକ୍, ଗୁଡ଼ଟା ବି ଧର୍ସି। ନହେଲେ ଛାଡ଼ି ଛାଡ଼ି ହେଇସି। ଛାଡ଼ି ହେଲେ ବି କିଛି ନାଇଁ ହୁଏ। ଇଟା ତ ଲଡୁ କରବାର୍ ନାଇଁନ, ଖାଲି ପାଗିକି ରଖିଦେମି। ମୁଇଁ ପାଗିକରି ବି ଏନ୍ତା ରଖ୍ସି ମଝି ମଝି, ଛତୁଆ ବି କର୍ସି, ଦୁହି ଆଡୁ କର୍ସି। ବେଲେ ଇଟା ପାଗୁଛେଁ, ନାଇଁ ପାଗବାର୍, ଇଟା ଭାଜୁଛେଁ। ଭାଜି ଟିକେ ଗରମ୍ ହେଇଗଲେ ତାପରେ ଇଟା ବାହାର୍ କରି, ଦେଖୁନ୍, ଟିକେ ଜଣା ପଡ଼ଲାନ ଗରମ୍ ହେଲାନ ବୋଲିକରି। ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ତା ଚେହେରାରେ ଯେନ୍ତା ହେଲେ ଟିକେ ଅଲଗା ହେଇଯାଏସି, ଆଉ ତଳର୍ ଚୁପା ଗୁଡ଼ାକ ବି ଟିକେ ଅଲଗା ଚେହେରା ହେଇଯାଇସି। ଦେଖୁନ୍, ଚେକ୍ କରି ଦେଖୁଛେଁ ଛାଡୁଛେ କି ନାଇଁ ବୋଲି। ଛାଡୁଛେ ହେଟା। ଯେନ୍ଟା ତ ନାଇଁ ଫୁଟେ, ନାଇଁ ଛାଡ଼େ ଭଲ୍ କରି। ଯେନ୍ଟା ଫୁଟିଛେ, ଯେତ୍କି ଛାଡ଼ବାର୍ କଥା ଛଡ଼ାମି। ଆଉ ଚୁପାଟା ଥିଲେ ବି ଦେହର୍ ଲାଗି ଭଲ୍ ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ପଢ଼ିଥିଲି କେନ୍ଥି। ବେଲେ ମୁଇଁ ଆଉ ଏଭେ ପୁରା, ଆଗ ଛଡ଼େଇ ଦଉଥିଲି, ଏଭେ ପୁରା ନାଇଁ ଛଡ଼ାବାର୍, ଯେତ୍କି ରହିଲେ ବି ଥାଉ ବୋଲୁଛେଁ, ଆଉ ଅଲଗେଇ ଦଉଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଗରମ୍ ହେଇଗଲା, ଚୁପା ଦେଖୁନ୍ ପୁରା ଗୁଣ୍ଡ ହେଇ ବସିଛେ। ଇଟା ପୁରା ଥଣ୍ଡା କରିଦେଲି, ଟିକେ ଟାଇମ୍ ରଖ୍ଲି, ଥଣ୍ଡା କରିଦେଲି। ତାପରେ ଇଟା ଗୁଟେ ଜାଲି ଉପରେ ତାକେ ଏନ୍ତା ରଗଡ଼ି ଦଉଛେଁ। ଯାହା ଚୁପା ଚୁପି ଛାଡ଼ବାର୍ କଥା ସେଥି ଛାଡ଼ିକି ପଳେଇ, ତାପରେ ଟିକେ ପାଛ୍ରି ଦେଲେ ଯିବା। ଏନ୍ତାକି କରିଦଉଛେଁ, ଯେନ୍ଟା ଛାଡ଼ବାର୍ କଥା ଛାଡ଼ିଯିବା। ଦେଖୁନ୍ ଇଟା, ଦେଖୁନ୍ ଇଟା କେନ୍ତା ପାଛ୍ରୁଛେଁ ଯେ। ପାଛ୍ରିଲେ, କୁଲାଥି ପାଛ୍ରିଥିଲେ ବି ହେଇଥିତା, କିନ୍ତୁ ଏଇଥିନ ହେଇଯାଉଛେ ବେଲେ ଏଇଥି କରିଦଉଛେଁ। ସବୁ ଚୁପା ଯେତ୍କି ବାହାରବା ଦେଖିକରି ବାହାର୍ କରିଦେମି ସବୁକେ। ଆପଣମାନେ ଇଟା କରିକି ଖାଏସନ୍ କି, ଦେଖବେ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍ କେତେ ଲାଭ ଅଛେ। ଏକ୍ ତ ସୁଗର୍ ବାଲାମାନଙ୍କୁ ଇଟା ପୁରା ଜରୁରୀ, ଏଇ ଚନାଟା ଖାଏବାର୍। ଦୁଇରେ ଇଟା ଗୁଡ଼ଥି କରୁଛେଁ, ଗ୍ୟାସ୍ ନାଇଁ ହେବା। ଖାଇସାଇଲେ ଟିକେ ଲେଖା ଖାଇଲେ ଗ୍ୟାସ୍ ନାଇଁ ହୁଏ ବୋଲିକି ମୁଇଁ ଇଟା କରସିଁ। ଚନା ତ ଯେତ୍କି ଲାଭ, ତାପରେ ଗୁଡ଼ଟା ବି ଦେହର୍ ଲାଗି ଲାଭ। ଆଉ ଚିନିଟା ତ ମୋଟେ ଭଲ୍ ନାଇଁ। ଚିନି ତ ଦେଖୁଛନ୍ କେତେ କେମିକାଲ୍ ପଡ଼ଲେ ଯାଇ ଚିନି ହଉଛେ, ଏ ଗୁଡ଼ରୁ ହିଁ ଚିନି ହଉଛେ। ହେଥିଲାଗି ଆମେ ଗୁଡ଼ଟା ଖାଏବାର୍ ଲାଗି ବେଶୀ ଭଲ୍ ପାଏସୁଁ। ଆଉ ଗୁଡ଼ର ପିଠା, ଗୁଡ଼ ଜିନିଷ ହିଁ ଦେହକେ ବେଶୀ ଭଲ୍ କର୍ସି। ସୁଗର୍ ବାଲାମାନେ ଚିନି ଖାଉନ୍ କି ଗୁଡ଼ ଖାଉନ୍, ଖରାପ୍ ଆଏ, କିନ୍ତୁ ତଥାପି ମୁଇଁ ପାଗିକି ରଖିଥିସି, କେତେବେଳେ ଟିକେ ଟିକେ ଖାଇଲେ ଦେହର୍ ଲାଗି ଭଲ୍ ବୋଲିକିରି। ଯେନ୍ମାନେ ପାନ୍ ପୁଡ଼ିଆ ଖାଉଛନ୍ ଖାଇସାଇଲେ, ସେଟା ବି, ଇଟା ବି ଅଭ୍ୟାସ୍ କରିକି, ଇଟା ପାଗିକି ରଖିକି କିଛିଟା ଖାଇଲେ ବି ସେଟା ଆସ୍ତେ ଆସ୍ତେ ଅଭ୍ୟାସ୍ ଛାଡ଼ିଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଗୁଡ଼ ଦେଇ ଦେଇଥିଲି ଆଉ ଟିକେ ପାଣି ଦେଇଥିଲି, ବେଶୀ ପାଣି ନାଇଁ ଦେଇ। ଏଟା ହେଇ ଆସ୍ଲାନ ଯେ ଚେକ୍ କରୁଛି। ହେଲାନ, ହେଇଗଲାନ, ଦେଖୁନ୍, ହେଇଗଲାନ ଇହାଦେ। ତାପରେ ସେ ଚନାକେ ଦେଇଦେମା ଇସେନକା। ଗୁଟାତେ ଦେଇକରି ଆଉ ଗୁଟାତେ ଘାଣ୍ଟବାକେ ପଡ଼ବା, ନହେଲେ ଏକା ସାଙ୍ଗେ ଗୁଟେ ନାଇଁ ହେଇଯିବା। ଆଉ ଇଟା ଲଡୁ ନାଇଁ କରେ। ଲଡୁ କଲେ କାଣା କି ଟିକେ ଇଛିନକା ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଉତରେଇ ଦେଇଥିତି ମୁଇଁ। ଇଟା 5 ମିନିଟ୍ ଯାକେ ଭାଜ୍ମି ହେଥି, ବେଲେ ଛଡ଼ା ଛଡ଼ା ହେଇକି ହେବା ସବୁ। ନହେଲେ ତ ଇଟା ପୁରା ଲଡୁ ପାଗ ହେଇଯାଇଛେ। ଇଛିନ ଦେଖ କେତେ ବଢ଼ିଆ ପାଗ ହେଇଛେ ଲଡୁର, କେନ୍ତା ହଉଛେ ଦେଖୁନ୍। ବେଲେ ମୁଇଁ ଇଟା ଲଡୁ ନାଇଁ କରେ, ଗୁଟା ଗୁଟା ହେଇକି ଥିବା। ଯାହାକେ ଯେତେବେଳେ ଇଚ୍ଛା ଲାଗ୍ସି ଟିକେ ଟିକେ ନେଇକି ଖାଏବେ। ଦେଖୁନ୍ ଇଟା, ଯିଏ ହେଲେ ବି ଲଡୁ କରିକି ରଖ୍ସନ୍। ଲଡୁ କଲାଟା ବି ଠିକ୍ ଆଏ, କିନ୍ତୁ ଏତେ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ ଲଡୁ କେତେ କରୁଥିମି ବୋଲିକିରି ମୁଇଁ ନାଇଁ କରେ। ଆଉ ବଡ଼୍ ବଡ଼୍ ଲଡୁ ଏଟା ତ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ବାଦାମ ଲଡୁ, ଏ ଲଡୁ, ମୁଢ଼ି ଲଡୁଟା ବଡ଼୍ଟା ବି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ମୁଢ଼ି ଲଡୁ କଲେ ଜଲ୍ଦି କିରି ହେଇଯାଏସି, କିନ୍ତୁ ଇ ଲଡୁମାନେ ବେଶୀ ବଡ଼୍ ବଡ଼୍ କଲେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ବୁଲେଇ ବୁଲେଇ ପୁରା ଭାଜି ଦଉଛେ। ଟିକେ ହେଇ ଆଏଲାନ, ତାର୍ ପାଗଟା ଟାଣ୍ ହେଲାନ, ଇହାଦେ ଏଟା ବନ୍ଦ କରିଦେଇକିରି ତାପରେ ଏଟା ଥଣ୍ଡା ହେବାର୍ ଯାକେ ବି ଏନ୍ତା ଟିକେ ଟିକେ ଘାଣ୍ଟୁଥିବେ। ଘାଣ୍ଟୁଥିଲେ ଠିକ୍। ତଥାପି ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଗୁଳା ଗୁଳା ହେଇଗଲା। କିଛି ନାଇଁ, ହେତ୍କି ଗୁଳାଟା ବି ଖାଇ ହେବା, କିଛି କଥା ନାଇଁ। ଆଉ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ଲା ଯେ ମୋର୍ ଚନା ପାଗ, କହେବେ। ଇଟା ଡବାଥି ରଖିଦେଉଛେଁ, ଏନ୍ତା ଡବାଥି ରଖିଦେଇଥିସି। ଆଉ ଯାହା ଇଚ୍ଛା ଲାଗ୍ସି ଖାଏସନ୍। କେନ୍ତା ଲାଗ୍ଲା ମୋର୍ ଚନା ପାଗ ଯେ, କମେଣ୍ଟ କରବେ। ଦେଖୁନ୍ ତ, ଏନ୍ତାକି ରଖିଦେମି। ଆଉ ଫୁଲ୍ ୱାଚ୍ କରବେ। ଫୁଲ୍ ୱାଚ୍ କଲେ ଆମର୍ ଲାଭ। ଠିକ୍ ଅଛେ, ଏନ୍ତାକି ରଖିଦେମି ସବୁ ଯାକ, ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, କରେଇରେ ଟିକେ ବି ଗୁଡ଼ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଆଉ ସବୁ ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟା ଗୁଟା ହେଇକିରି ହେଇଗଲା। ରଖିଦେମା। ରଖୁଛେଁ, ବାଏ।